Hmasa takin Easter Sunday Pathien thuchah ngaithlatuhai popo Lal Isu hmingin chibai ka buk cheu ni sien la. Easter Sunday le inzawma Pathien thuchah ei ngaithlak ding Mathai bung 28 chang 1 inthawk hin hung tiem lang ka tih. Chun Chawlni zo ni sari ni hmasa tak dinga khuo a var tawpin Mari Magdalin le Mari dang chu thlan en dingin an fe a. Chun ngai ta, simkhawlei hnuoi nasa takin a hung inhning a, Lalpa vantirko vana inthawkin a hung ṭum a, lung chu a hung inhlum a, a chungah a ṭhung ta a. A hmel umzie chu kawlinlep ang a na, a silfen chu vur angin a var a. Ama an ṭi leiin vengtuhai chu an inthin a, mithi ang elin an hung um ta. Chun vantirko chun nuhmei chu a biek a, an kuomah, "Nangni chu ṭi naw ro, Isu an hemdek kha in zawng a nih ti ka hriet. Hi taka hin a um ta nawh. A hril ang ngeiin a tho nawk ta a nih. A zalna hi hung en hman ta u." Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Vawituk a Pathien thuchah ei ngaithlak ding, ei thupui ding chu "A hring nawk a nih" ti hi a nih. "A hring nawk a nih. Ka tlantu chu hring a nih," Job chun a lo ti a. Lal Isu Krista hi a chanchin ei en hin, cross-a thina, hemde a um dan hai, suon lam an siem a, hekna an siem hai kha ei en chun a san mumal bek bek kha ei hmu thei naw nih. Pathien Naupa, ama le ama an buk thu, Sabbath bawsetu, Sabbath nina sukdam ti hai, khang hai kha an hekna hai a nih a. Thina san ding kha a nei bek bek naw zing lai khan cross-a a lo thi a. Misuol thi ta hnung hai, beiseina nei ta lo hai ei bat Calvary cross ler khan a mi lo tlak fel pek ta. Chu chu lai chun Easter Sunday hi lo um naw ni sien la, Isu Krista hi lo tho nawk naw ni sien la, ei beiseina, Kristien hai thuring lai hmun nghatna tho nawkna ei ti khom hi hril ding um naw nga ta. Kristien hai beisei hi beiseina tak tlak tak tak a ni naw ding a nih. Chu chu khela chun tlantu, sandamtu tling zo naw ding a nih, tho nawk naw ni sien la chu. Tui mi tla a, mi dangin an va lak chun an tla ve si chun sandamtu, sansuoktu an tling naw ding a nih. Chuong ang el chun Lal Isu Krista khom hi mi inhmang hnung hai tlan suokna dingin, mithi hai san suokna dingin a hringna hung vui lem a, thina chu thina in a hne a. A na chu a tho nawk si naw chun sandamtu a tling zo naw ding a na. Sien khom, Job-in a lo hril angin ka tlantu chu hring a nih ti angin, Pathien thutak ei zuk suklang ang khan, Chawlni zo ni sari ni hmasa taka khawvar tawmin Mari Magdalin le Mari dang chu thlan en dingin an va fe a. Chun simkhawlei hnuoi khom a hung inhning a nih. Simkhawlei hnuoi inhning hin Setan-a lalram khomin nasa takin Krista an thina hne a tho nawk hin a suk hning a, sawi hning a. Setan le pawl hai, palai hai nasa takin an ṭi, an thlap ang ngei khom hi ring a um a nih. Chu chu lai chun Setan-a lalram hi nasa takin suk hningin um tiin hmu theiin a um a. Chun lung inhlum thu hai khom ei hmu a. Lung inhlum kha Isu Krista hung suok theina dinga an hlum hmang a ni naw nih. Mi a va entu hai khan, va pantu hai khan Isu Krista hi a tho nawk a nih ti an va hmu a, thlan ruok khan hmu theina ding lem a nih. Pathien thu ei en chun a tho hun che kha a hun tak a ni le dar second hai ziek chat naw sien la khom, kha lung inhlum hmang hma khan Lal Isu Krista kha thina hnein a lo tho nawk a ni ta, ti hi fel tak hin Pathien thua ei hmu thei a nih. Chu chu lei chun vawisun hin Krista hi a thi kha ni thuma thina hnein, tlan thima thina in chel sawng, a chel sawng thei loin hnein, hnena changin tlan inthokin a tho nawk a nih ti hi vawituk hin a hretuhai, a changtuhai, neituhai ei nih. Iengtin am Krista chu tho nawk a nih ti hriet thei a, i va hmu si naw i mi ti thei. Ka hriet thei dan chu ka nuna in Krista um a nih. Krista tho nawkna nun inzawmpuitu ka ni leiin ka nuna inthok khawmin ka hriet a, Bible thutak khawmin a min hriettir a nih. Chun Roman history ti dam, annawleh church history ti hai dam, Roman sawrkar inthok khawmin Isu Krista hi a tho nawk ngei a nih. Scientific tak khawmin Isu Krista hi a tho nawk a nih ti hai hmu thei a um a. Chuonghai chu a proof-na ding lo um naw nisienlakhawm, Bible thutakin Isu Krista hi thina hnein a tho nawk a nih a ti hi hrepuitu det tak, ringum tak a ni a nih. Ti hi vawisun hin ei hriet ka nuom a. Annawleh tho nawkna hi iem a na ṭulna san, iem a na poimawna san ti hi hang en inla ka nuom a. Tho nawkna poimawna chu Calvary maichama Krista inhlanna kha Pa Pathienin a pawm a, a lung a awi a nih. Inthawina famkim kha, inthawina kha Pa lung a suk awi a nih ti sukchiengna khawm a nih. Chu chu baka chun tho nawkna kha lo um naw nisienla chu, tirko Paulin Korin mihai kuoma hril ang el khan, ei suolin ei um zing ding a nih. Suolin um zing ei ta, thi ṭiin, rorelna hmabakin ei um zing ding a nih. Nisienlakhawm suol le thina, Setan kha Kristan a hne an tlawm der a nih ti kha Calvary Cross-a khan a la famkim naw a nih. Thina hne khan tlantu fam, tlantu sandamtu a nina khan a famkim a nih. Chu chu lei chun thina hne a tlan thima inthoka tho khan tlanin suol phurna, mi lo phur hlaktuhai khawm kha tlanin a chel sawng thei tawna chuonghai popo khawm chu Lal Isu Krista hin thina hnein tlan inthokin a lo suok a nih. Chu chu baka chun Isu Krista kha lo tho naw nisienla chu suolin ei um zing ding a nih. A inrimna le rongbawltu le thuhriltu an thu inhrilhai popo khawm hi a thlawn ding a nih. Ringna ei ti khawm hi thlawn ding a nih. Mithihai khawm hi an tho nawk a nih ti sukchiengna a nih. Krista tho nawkna hin, Krista tho ang hin Krista ringtuhai, Krista intahai chu, nakie le Krista hung pha pha le Krista ruolin kei thoin ei la um ding a nih tihai khawm hi sukchieng a nih. Krista hung chena dama lo la umhai chu, mit khap kar loin Krista ruolin suk danglamin ei um ding a nih. Chu ni laiin Krista tho nawkna thua hin pakhat, Bible thu ei hang tiem hin, ei hang tiem bu chun zuk inlang chieng thei lo ang deuin a um a nih. Isu Kristan Mathai bung 12, chang 40-na khan a hril a, Jona chu ni thum le zan thum ngapui phing sunga a um ang khan, Mihriem Naupa hi ni thum le zan thum hnuoi khur sunga a um bawk ding a nih, a ti a. Ei sut ang sut inla, Zirtawpni zan, Inrinni zan, Pathien ni tuk zingkar inhma takin a tho a nih. Eini ni tiem dan pangngai ding chun zan hni le ni thum ti ding angin a hung awm an ta chu. Ana chu ni thum le zan thum ti kha ni si a. Chu chu lei chun ei hriet thiem zuol thei dan hi taka hin, ni thum le zan thum Bible-a ti hin dik chara Isu Krista khawm kha ni thum le zan thum a um a nih. Ni khata hin darkar 24 um a, chu chu taka chun sun le zan a um nghal a nih. Zirtawpni khawm kha sun le zan a ni nghal a nih. Kha tieng chun chu Inrinni sun le zan, Pathien ni second khatin lo lut ta sienla khawm sun le zan a ni nghal a nih. Kha kha taka ni khat, ni thum le zan thum, kha ang zawng kha ni thum le zan thum a ni dan a nih a. Lal Isu Krista chu ni thum le zan thum hnuoi khur sunga umin, Pathien thu ang takin a lo hril lawk ang tak khan thina hnein a tho nawk a nih. Hla siemtun, Pu Lalneihlim a lo phuok a, tho nawk Krista nun ngei hin, ka taksa thisen zungzam, a fang suok ta hringnun ram boruok dang hrim an leng nawh, a lo ti a. Khawvel le lalram chu sawin sawin bung sien la khom, thlan khel tieng mi kan buoi nawh. Krista ringtu neituhai thlan khel mi, thinain a ngam lo, thinain a tawk buoi thei lo ei nih. An le thinain a tawk sie ringtuhai ei ti ni thei. Ei taksa thina hi Bible chun in a mi ti nih. A inhai chun tho nawk hlak a nih. Chu chu lei chun thi a mi ti pek naw ni Krista neituhai chu. A inhai tho ma thuoitu ni Lal Isu Krista chun thina hnein thlan thim a lo hne ta. Chu chu lei chun thlan a hnena ropui Lalpan a mi puong pek a, Lal Isu Krista a tling nawk a nih, a tho nawk a nih ti hi vantirkohai khom khan an lo hril a nih. Zingkara nuhmei thlan en dinga va fehai kuoma khom khan, an hang fe khan, an lungkham chu, nuhmei an ni lei khan, Mari hai, Mari Magdalene hai, Salom hai ruok an va fe khan, an lungkham chu, thlan va tlung ei ta, tu'n am lung min hlum hmang pek a ta, ti khan lungkham a ni chu ti. Ana chu, an hma Lalpa a lo um a, Lalpan a vantirko hmangin lung kha lo min hlum hmang a nih. Lalpa hming inpakin um raw se. Vawisun hun chenin ei hringnun kal chawina hin, ei hma harsatna ei hmasuon ding a um hlak a, tu'n am min hlip kieng pek a ta, tu'n am mi la hmang pek a ta, ti hi ei lungkham a ni hlak a nih. Ana chu ei hriet ding chu, tho nawk Krista ei ringtuhai hma a lo fe hlak a nih. A min tlonpui hlak bawk a, ei hma khalin a lo fe hlak bawk a nih. Chu chu lei chun tho nawkna thu ta chu, hung en ro, fe vat unla, hril ro, ti hai hi tho nawkna thu ta chu nia. Isu Krista thina le tho nawkna hi mani ngeiin hmu chienga, hril dartu ding ei nih ti hi ei hriet ka nuom a. Chu chu baka chun, Isu Krista'n a thina le tho nawkna thu hril dinga thuoiruoihai tir a, hmu chiengtuhai tir hin, an hma a lo fe a. Ieng dingin am a lo fe a ei ti chun, lampui siem dingin, lampui inthiel fai pek dingin a lo fe a. A chang chu chun tlonpui a, a chang chu chun Marka ziek dam phai ang a, hmel danglamin an lang a, ti dam a nih. Lal Isu Krista tho nawk, Krista kha hmel danglamin an lang lei khan, thuoiruoihai khan, huon enkawltu dam an lo sawn ta mei mei. Vawisun hun chen khawmin Isu Krista tho nawk, Krista hmel hi hmu fie tak a ni chu ti. Chu chu lei chun ama inpuongna ei mamaw a. Luka ziek ei en chun, Pathien lekhathu an hrietna dingin an lungril a sukvar pek a ti nih. Chu chu lei chun ei lungril ei ngaituona hi thutak hriet fie dingin, hmu fie dingin, ei lungril ei ngaituona hi sukvar a ṭul a nih. Krista tho nawkna, nakawra hriet el ni loin, mi'n an hril a hriet el ni loin, nuna hriet fie, chang fie a ṭul a nih. Chu chu lei chun unau dittakhai, Krista tho nawk, lo tho nawk naw ni sien la chu, mi popoa lungsiet um tak ei ringna khom hi thlawn ding a na, mi vangduoi tawp khawp ei ni ding a nih. Krista leia inrimna ei tihai khom hi a lo thlawn ding a ni chu. Ni sien la khom, Krista tho nawk leiin, beiseina nei lohai kuoma chun beiseina, innghatna ding nei lohai kuoma chun innghatna Lalpan a mi siem pek a nih. Chu chu lei chun unau dittakhai, Krista ringtuhai hi ei vang nei bek bek a, ring thu le ring vang thu loin, thutak, Bible thutak, Pathien thutak a hin an nghat a nih ti hi ei hriet ka nuom bek bek a. Chu chu lei chun Krista neituhai, Krista changtuhai, Krista nun neituhai hi khawvelin an ṭi, thina, buoina, natna, manganna in mi tum vel hlak sien la khom, ei hriet ding chu Lalpa le ei nih ti hi ei hriet ka nuom a nih. Chu chu baka chun ei hang en pei chun, Mathai bung 28 kha, Isu Krista kha chu tho naw sien la chu, an ti chu a hoi a nih. Nasa takin thlan khan veng a tho naw naw sien la. Rom sipaihai khan an nei veng a, thlan an inchik a, mihriem chun an theina popo hmangin tho naw tir kha an tum a nih. Ni sien la khom a thu ang takin a hun a tlung khan chu mihriem theina kha iengma lo el a nih. Lirhai a hung hning khan sipaihai kha, kei ka zuk ngaituo dana chun an hriet naw khom ka ring naw a, chu hre si khan an chang ngam naw ding a nih. Sim kha lo innui hung hning khan an ṭi a, an inthin hawp vang ka ring a nih. An report pek tum dana khom khan kan inkar an hung a, a thuoiruoihai an hung inruk a nih ti khan tum a nih. Chu chu baka chun a tho nawk naw inti tir tumin tangka sum dam an pek a. Chu chu lai chun Judahai lai khom an dar ta ti ni kha. Nisienlakhom Isu Krista tho nawkna chu thup ruol a ni nawh. Sipaihai hin a tho naw ti tum hai sienlakhom a tho tho tho. Tin Judahai lai a tho naw tiin hril darh hai sienlakhom a tho zet chu. A thuoiruoihai'n an hriet chieng a. Judahai ṭia inthinhai khan Isu Krista tho nawk a nih ti an hriet chieng lei khan, thi an ṭi naw a, thi hrim an ṭi naw a, lu bawng ban bawng an ṭi naw a. Ei hang en chun a thuoiruoihai popo ti ding deuthaw kha, thi dan pangngaiin an thi naw, ieng leiin am a na, Krista thina le tho nawkna kha an chieng lei khan. Lal Isu Krista khomin mihring a nih ti kha, voi tam tak a tho nawk hnungin thuoiruoihai kuoma ni 40 sung kha an lang tir a, nga ro dam a fak a ti dam ei hmu ni kha. Chuong khela chun an um khawm dam a pawl a, kawthai an khar vawng a. Nisienlakhom Lal Isu Krista chun lai dam a zun lang a. Korinth khatna bung 15 ei tiem chun, tho nawk Krista chu Kifa kuoma dam, an lar a unau 500 neka tamhai kuoma dam, thuoiruoi 11hai kuoma dam, 12 ni ta lo an nih. A san chu Juda Iskariot kha a thi ta. 11hai kuoma dam khan an lar a, Thoma kuoma dam chieng takin, Thoma lem khan chu ring hla lei khan a kut an them tir a, nak an khik tir a. En rawh. Chieng a chiengin a tho nawk ngei a nih, an tlantu ngei a nih, an hemde ngei kha a nih ti kha an hriet theina dingin mihring a nih ti kha nasa takin an lang tir a. A chang chun chu thuoiruoi zirtir lungngaihai khan an tlantu kha ni thei dingin an ring naw nih. A san chu zirtawp ni khan nasa takin an sawp a, an sawp nasat lei khan tho nawk thei dingin an ngai ta naw nih. Kha lungngaina'n a vur khum lei khan, an hang hmu khom khan an ring thei naw a, thlarau hmu an inngai a nih, thlarau hmu an inngai a nih. Ana chu Luka ziekhai hang en chun, Lal Isu Krista'n ieng tin am a ti a, ka kuthai en ro. Thlarau chun ru le chang a nei naw ti a nih. Lal Isu Krista kha ṭhenkhat chun thlaraua tho an inti a, nisienlakhom thlana um ta naw a, thlana khan a taksa um ta naw a, ni thum sung khan a taksa kha ṭuoi ral hman naw ding a nih. Taksain a tho nawk a, taksa ropuiin, van taksa changin a tho nawk a. Khang khan Isu Krista tho nawkna khan ringtuhai, Krista ringtuhai, eini khom ei la tho nawk ding ieng tik ni am a nih. Taksa ropuina changin, thi thei lo taksa, van taksa changin ei la tho nawk ding a nih. Lal Isu Kristan kawt an khar khomin khar umzie um lo, an lai zun lut a, khang ang khan taksa ropuina, van taksa ropuina a tho ang khan Krista neituhai, Krista ringtuhai, ei tlantu hring leiin, Lal Isu Kristan thlan thim a hne ta leiin, eini khom ei hmangai thi tahai Krista neituhai thlan thima umhai. Lal Isu Krista mi thienghlimhai lawr dinga hung pha pha chun, thlan a inthawkin tho an ta, Krista ropui taka tho ang khan, anni khom van taksa changin tho nawk an ta, eini Krista hung chena la mai lo lo mai hi, taksa ropuina, mit khap kar loa, suk danglama changin um ei ta, van sum lai hin ei la inhmu khawm ding a nih. Chu ringtuhai beiseina chu Bible thutak Pathien thu ringin a mi hril leiin an khel naw ding a nih. Unau dittakhai, khawvela hin chu, a ni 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 sien la, um umin um sien la, buoina khom um umin um raw se, COVID-19 khom ṭawngṭai khom ei ṭawngṭai nasa tawl an ta. Ana chu inkiengzaina rel naw. Buoina chu a nasa deu deu pei ding a nih ti hai Bible-in a mi hril a nih. Unau dittakhai, nakie ta hla thu ka zuk suklang el khan, khawvel le lalram chu sawveng, sawveng vung sienlakhom, tlan khel ding mi kan buoina ti thei pei dingin, a sak chau ni naw hmun le hmuna, tia nuna pal thei dingin, Lalpa inthuom tharna, Lalpa kan tharna, Lalpa biek harna ei mamaw a nih. Chu chu leiin tho nawk Krista hin ei nun mi tlawnpui sien la, Emau lampuia ruol chang pahni hai an tlawnpui a, a biek a hriet thei sak nawh. Unau dittakhai, vawisun hun chen khawmin Lalpa'n a mi tlawnpui a, Lalpa'n a mi biek a, a mi biekna ruol khawm ei hriet thei nawh. Ṭhangharna chang ei hriet naw nih. Ei tu huna khawvelin ei tawng mek a inthawk khawmin ṭhangharna ding a nih. Ṭhangharna inhmang ei tiu, ṭhanghar hun a nih. Lalpa hmu fie dingin, tho nawk Krista nun hi ei nakie rel chau ni naw leiin nun inhriet a, hmu fie a, inzawmpui dingin, unau dittakhai, Lalpa'n hmangaina mi ko a nih. Krista nun ei nei a, Krista le inzawm a, Krista tho nawk nun ei nei a ni chun, khawvela hin retheina amanih, lungngaina amanih, buoina amanih mi nang sien la khawm, unau dittakhai, ti nei tla pha lal ding a ni naw nih. Khawvel hi hlunna ding a ni nawh. Krista'n thisenin hmun a mi siem pek a, vana khin hmun ei nei a nih. Chu hmun nei chu tu hi suk fel hun, tu hi siem fel hun, inbuotsai hun a nih. Chu leiin chun inbuotsai hun a um sungin inbuotsai ei tiu a, Krista'n ei ta dinga mi thaw pek, ei suol cross-a ching fel a, ei suolna thlan thima phum hmang a, thina hneia tho nawk ang hin, Korinth ziek ei en chun, a thina inzawm ta si chun, a tho nawkna khawm inzawm ngei ei ti ti chu, hallelujah. Krista thina inṭawmpuituhai, Krista thina inzawmtuhai ti ta chun, a tho nawkna khawm chieng takin inzawm ngei ding a nih. Chu leiin chun unau dittakhai, Krista nun inṭawmpuituhai chu, batna lekha thupek a ziek, ei chunga mi sukbuoi laktu, mi kal laktu, cross-in a mi thai hmang pek ta. Chu leiin chun Rom ziek, Rom bung 8 chang 1-na ei en chun, chuong chun, tuhin chu Krista Isua a umhai ta ding chun, thiem naw inchangtirna hrim um ta si naw a. Krista Isu hringna thlarau dan chun, suolna le thina dan a inthawkin a mi tlan suok ta si a. Chu, hallelujah, Lalpa hming inpakin um raw se. Suolna le thina dan a inthawkin thlan thim hnein Lalpa'n a mi tlan suok ta. Hallelujah, Lalpa hming inpakin tharin um raw se. Chu leiin chun unau dittakhai, Krista neitu, Krista le la inhmelhriet lo, Krista le la inzawm lo i ni chun, Krista nun i nei a, Krista i hmelhriet theina ding chun, Krista i ta dinga Calvary cross-a thina, i suolna thlan thima phum hmangna le thina hnea thlan a inthawka tho nawkna hi lungrila lut la, lungrila inpawm la. Chu chu taka chun, Lalpa'n vanram mi ni tlakin, vana khin hmun a um ve ding a nih. Lalpa'n vanram mi ni tlakin a siem ding che a nih. Tuhin unau dittakhai, chu thutlukna chu ni dangin lo siem ngai naw ni khawmin tu i siem hun a nih. Chu inhriettirna chu Lal Isu Krista'n thuoiruoihai kuoma khan, bung 28-na ei en pei chun, hieng hin a ti a nih. Chuong chun fe unla, hnam tina mi inchuktir siem unla, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin baptis unla. Thu ka pek po po cheng pawm dingin inchuktir ro. Chun ngai ta u, kei kumkhuoin khawvel tawp chen khawmin in kuoma um pei ka tih ti chu, a va thlamuong thlak der der de aw. Lalpa'n a thuoiruoihai, a hming ringtuhai tir ringawt a ni naw ni. Kumkhuoin khawvel tawp chen khawmin in kuoma um pei ka tih, a ti chu. Krista thina le thonawkna inhriettirna ei fena, ei kuoma Lalpa a um pei ding, kumkhuoin khawvel tawp chen khawmin. Krista thina le thonawkna hre nawtuhai inhriettirna maw hi ringtu i ni chun i thaw ding a nih. I la inhriettir ngai naw chun tu hi inhriettir hun a nih. Chu leiin chun ei mawphurna, ei palaina sin, hre thar ei tiu. Krista'n khawvel hi a hne ringawt a ni nawh, thina hi a hne ringawt a ni nawh. Nang chu hnena chu a pek che a nih. Kei a mi pek a nih. Ringtuhai min kawltir a nih. Khawvel hnetu ei ni ti hi vawisun hin ei hriet thar ka nuom a. Hla ei sak angin hnetu ei ni Krista. Hnetu nekin ei ropui lem. Krista thisen tlanna zar ti dam. Iengtin am hnetu nekin ei ropui lem a? Isu Krista ni lo a ni hi taka hnetu neka ei ropui lem a ti. Edena mihriem hnetu, mihriem intlawmtu Setan nek khan Calvary Cross lera Krista intlanna zar chun hnetu nekin ei ropui lem a nih. Chuleiin chun unau ditakhai, khawvel zan tieng, khun ler tienga um ei ni ta, Emau lampuia ruol chamhaiin an fiel ang khan, kan kuoma um ta Lalpa, khuo hmu ding an ta. Chuongchun Lalpa chu tho nawk Krista chun kuoma um a. An fiel ang tak chun, fiel thlawn ngai lo, fiel man um, a fieltuhai hnar ngai lo, ieng ang mi khom ni sienla phatsan ngai lo, Lal Isu Krista hi unau ditakhai. Fiel ei tiu, khawvel hun zan tieng hin ei kuoma um dingin, ei insunga um dingin, ei hringnun kal ei chawina mi thlamuong ding le, mi sukhrât ding le, min tlonpui dingin fiel thar ei tiu. Ieng leiin am ei fiel ding? Ama chu la hring a, a thutiem angin, kei kumkhuoin khawvel tawp chen khomin a um pei ding a nih, ti a nih. Chuleiin chun a thutiem ang takin a thuoi ruoihai, hnungzuituhai thlathlam ngai naw a. Lungngai pei dawngna hmuna dam, thlân thima dam, thina lusun lai dam, buoi mangang lai dam, nat mangang lai dam, hospital hmuna dam, vawisun unau ditak, i thu ngai lai ngei khomin, ieng ang harsatna am, ieng ang buoina am a tuom che. Hril ruol loin, suok thei loin, mangangna le natna'n am a tuom thei che. Nisienlakhom i hriet dinga ka dit chu, ka thu chang chawi chu, Lalpan thlân thim a hne ta, ei ngam lo khawvela natnahai, buoinahai ti lo mi Krista'n a hne ta. Chu Krista a hnena intlawmpuitu ei ni zar chun, sukhrâtin, sukhuoin um inla, Lalpa kuoma um inphu fie dingin, Lalpa Thlarauvin vawisun hin kan thar sienla cheu ka nuom pek pek. Easter Sunday hi Lalpan malsawm sienla, mangtuhai kuomah tho nawk Krista nun, Krista'n a hnena hi ei nuna phur suok a, khawvelin ei tlantu Krista hi a hring a nih. Sandamtu thi ni loin sandamtu hring nei ei nih. Vantirkohaiin an hril ang khan, a hring a nih, a tho nawk a nih, hi taka hin a um ta nawh. Thlân thim hnena'n Lal Isu Krista'n a puong a. Thlân thimin suol phurna, suol phurhai popo suol ta, ama ringtuhai ta dingin, unau ditakhai, thlaphângna ding a um ta naw nih. A tawpna ding taka Pathien thu chang ei suklang nuom chu, Lal Isu Krista ngei khomin a tho nawk a nih ti hi, a thi a, tho nawk a nih ti hi sukchieng a nih. Ṭhenkhat chun, sakhuo ṭhenkhat chun Lal Isu Krista hi a thi nawh an ti nih. Nisienlakhom a thi ngei a nih. Ama ṭawngbau ngei Thupuong Suo mi la zuk suklang ka tih. Bung 1 Thupuong Suo, chang 18-na, mihring chu ka nih. Ka lo thi a, nisienlakhom ngai ta, kumkhuo dingin ka hring nawk ta a nih. Thina le mithi khuo chabi chu ka nei a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Lal Isu Krista chu thi a, a tho nawk a nih ti hi ama ngeiin Johan kuoma an larna a ei puong lang a nih. Chu chu lei chun Lal Isu Krista hi a lo thi a, a thi kha history khomin, scientist hai khom ni raw se, scientific tak khom ni raw se, Roman haiin history khom ni raw se, kha ngai khan a lo sukdet a nih, a lo thi ngei a nih. Thlân an lo phûm ngei a nih, ti hai chieng takin a um a. Chu chu lei chun ringtuhai ta ding chun tlantu thi ni loin tlantu hring nei a nih ti hi Lalpan ei nuna thu mi hril sien la ei tlantu hi hring a nih. Ei kuoma um a nih. Mi ṭhangpui ding le mi sukhrât dingin ti hi iengtik lai khom hre tlat a ei um theina dingin Easter Sunday thuchah hril suok a um hi Lalpan ngaituhai po po ta dingin tharin malsawm raw se.